Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Москваын «Единая Россия» партилэн ӧтчамез ортчиз. Нырысьсэ отчы Россия улосъёсысь уно делегатъёс но куноос пыриськизы. 1700 мурт пӧлысь 600-эз сьӧрлось вуэмын вал. Дэмен йылпумъянъёс лэсьтӥзы ортчем быръён кампанилы, партилэн уставаз воштон-ватсанъёс пыртӥзы, выль кивалтӥсь ёзъёс быръизы. Ӧтчаме люкаськемъёс озьы ик вераськизы, кызьы азьланьын ужано. Азьвыл сямен ик бадӟым саклык мерлыко программаослы, со демография ужпумъёсты сэрттон-пертчон, бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунзэс будэтон, школаос но нылпи садъёс лэсьтон. Кунлэн бюджетэныз герӟаськем югдур огшоры ӧвӧл, но мерлыко статьяослы коньдон кулэстэмын уз луы. «Единая Россия» отказываться уг кариськы, пыре, кызьы та вопросъёсты решить карыны кулэ, кызьы юрттыны кулэ регионъёслы, чтобы уксё мед луоз тырыны заработной плата указъёсъя и бюджетной сфералы. И озьы ик кызьы решать карыны кулэ, чтобы промышленность мед ужалоз, сельское хозяйство мед ужалоз. Элькунысь вузкаронъя но бытовой юрттэт сётонъя министерство ивортэмъя, ар кутсконысен дунъёс усизы курегпузлы куинь но ӝыны процентлы, парсь но курег сӥльлы укмыс процентозь, сьӧд чабей кенерлы 15, кубисталы 23 процентлы. Гудырикошконэн ӵошатыса, куарусёнэ шӧдскымон дунтэмгес луизы бакча сиёнъёс, улмо кык процентозь, дунъёс кулэсмизы чабей пызьлы но сьӧд чабей кенерлы. Дунъёс ӧз воштӥське скал сӥльлы, кӧс вӧйлы, пӧзьтэм колбасалы, сылаллы. Гудырикошконысен дуноязы ӟег нянь но чабей нянь. Басьяськисьёслэн корзинаезлэн дунызъя Удмуртия Россиын 63-тӥ интыын, но Приволжск федерал округын куатетӥ интыын. Нырысетӥ интыын тужгес бадӟым дунъёс. Удмуртиысь 113 дышетӥсьёс ӧнер праздниксы азьын коньдон премия басьтӥзы. Конкурсын вормисьёс пӧлын Алнаш ёросысь Тыло шоръёзо школаысь дышетӥсь Елена Смирнова. Елена Герасимовна 35 ар ини удмурт кылъя но литературая урокъёс нуэ. Ма бордын та дышетӥсьлэн устолыкез, милям возьматонамы. Учке ай, бадӟым йыро палэзьпу, пе, эпитетъёс пыртэмын. Мыным сочинениез туж умой потӥз. Удмурт кылъя дорысь уж, сӥзьыллы сӥзем сочинение. Дышетӥсь Елена Смирнова эскере, пиналъёслэн ужъёссы усто пӧрмемын. Елена Герасимовналэн нылпиосын кусыпъёсыз туж эшлыкоесь, ог-огзэс валаса, тупаса ужало. Пиналъёслэн вормонъёссы дышетӥсьлэн но вормонэз. Фантазимес развивать карыны юрттэ. Туж кельше удмурт кыл, со туж, кызьы ай, аспӧртэмлыко, мукет кылъёс кадь ӧвӧл. Темаосты так озьы ик валэктэ, сокем ке примеръёсын, олокыӵе но кылъёсын, со туж умой дышетӥсь. Елена Смирнова быръем удысаз 35 ар тырше ини. Со анаезлэн лёгам сюресэзъя кошкиз, удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луиз. Числительной ортчиськом ке, ми математикаез изучать кариськом, удмурт кылын доска вылэ ӵотаськыса примеръёс решать кариськом, оно ведь. Яке, шуом, география, отын ик, яке биология, ботаникаез туж яратӥсько мон, шуом, историез но кулэ, котыр ласянь усьтӥське та предмет. Елена Смирнова урокъёсаз пӧртэм амалъёсты уже кутэ. Кылсярысь, урокъёсыз классын гинэ ӧвӧл, ульчаын но ортчыло. Укропата. Петрушка. Петрушка. А удмурт нимыз вань вылэм солэн. Пи выжы. Только ныл выжы ӧвӧл, пи выжы тодэ ӧвӧл. Уроклэн темаез — бакча емышъёс. Соос книгалэн суредъёсаз ӧвӧл, тани соос школа бакчаын. Урок но ортче татын ик, школа бакчаын. Емышъёслэн удмурт нимъёссы озьыен йыразы умой кылё. Милям сое воштэммы уг поты. Со ке кошкиз коллективысь, кыӵе ке но коллективлэн чеберлыкез, байлыкез быроз кадь потэ. Азьланяз но ужатом, но ужатом ай ми сое. Дышетӥсьсы сюлмаськем улсын Чемкуюк школаысь пиналъёс анай кылын вольыт верасько, сюлмысь лыдӟисько. Елена Герасимовна выль книга поттыны малпа, бичетэ шаертодонъя люкам ужъёсыз пырозы. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын грипплы пумит иммунизация кутскиз. Та нуналъёсы шаерамы тямыс сюрс доза вакцина вуиз ни. Со пиналъёслы пуктӥськоз. Туэ элькунамы йӧскалык календарья вакцинацие кыскемын луоз 396 сюрс мурт. Азьвыл аръёсы сямен ик дунтэк прививка пуктӥськоз висёнэз ӝог кутыны быгатӥсь муртъёслы. Сыӵеос пӧлы пыро пиналъёс, студентъёс, эмъян-дышетон, транспорт, ЖКХ удысъёсын ужасьёс, озьы ик 60 аресэз ортчем мӧйыос. Йӧскалык календаре шедьымтэос прививка пуктыны быгатозы асьсэ коньдонэнызы яке уж сётӥсьёссы чотын. Вакцинацие шаерамы улӥсьёс пӧлысь 30 процентсэ кыскыны чакламын, кышкытлыко группаосысь 70 процентлэсь троссэ. Арлы быдэ шаерамы пуэд висёнъёсын 400 сюрслэсь ятыр адямиос курадӟо, туэ грипп но пуэд висёнъёс 326 сюрс муртлы паласькизы ни. Кӧснунал интые, удмурт арняе «Мынам Удмуртие» радиоысь егитъёслы сӥзем «Эктоника» программа табере выль дыре, выль сямен ужа. Нырысетӥез радиоэфир ортчиз ини. Кыӵе вал меӵак эфир но кыӵе эшшо воштӥськонъёсыз, вералоз «Эктоника» программаез нуись Вероника Ваулина. «Эктоника» программаын чузъяське выль джингл, со Богдан Анфиногеновлэн куараез. Мон туж шумпотӥсько, мон «Эктоникалэн» куараез шуса луи. Ну, со сыӵе вообще дан. Мон малпамъя, со мынам вормонэ. Меӵак эфирын огыр-бугыр, куноын тямыс егитъёс. Юнме сомында ӧвӧл, эфир выль сезонзэ усьтэ. Озьы ик вордӥськем нуналзэ но пусъе. «Эктоникалы» куинь ар. Мон ачим туж шумпотыса кылзӥськисько передачаосты, куке дыр луэ ке. Вот, мыным туж кельше, кызьы капчиен ортче та передача, кызьы отын вераське Вероника Ваулина, кызьы Петя Пушкин отын вераське. Вераны кулэ, проектлэн авторез Павел Поздеев, нырысетӥ нуисез «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн валтӥсь редакторезлэн воштӥсез Сергей Касаткин. Бӧрысь ини резидентъёсыз луизы Вероника но Пушкин. Таяз сезонэ воштӥськиз «Эктоникалэн» ужан нуналыз. Тросэз калыкъёс мылкыд каризы та пятницае радио веранмы эфирын мед чузъяськылоз шуса. Малы ке шуоно, чапак та вакытэ адямиос гуртъёсазы пуко но, ужан арня бере шутэтскыны чапак интыез «Мынам Удмуртие» радио но. Куноосын вераськонъёс, саламъёс но ӟечкыланъёс, нош тросгес со кырӟанъёс. Удмурт выль ремиксъёсты кылдытон бордын ужало электроникъёс Влад Горжак но Алексей Анкудинов. «Эктоникалэн» выль эфираз соос буш киын ӧз лыктэ. Программалэн вордскем нуналэзлы крезьгуро выль диск поттӥзы: «Эктоника for everybody». 60 треков, 3 часа настоящей, хорошей, танцевальной удмуртской музыки, которая вам понравится. Все удмуртские исполнители современные, всё, что у них новое появилось, они вот здесь. Нырысь ик вал одӥг час, табере куинь, нырысь вал кӧснунал, табере удмурт арня. Вань воштӥськонъёс кылзӥсьёс понна, соослэн куремзыя. Егитъёслы сӥзем программаез арлыдоос но мылысь-кыдысь ярато. Вероника Ваулина но Пётр Пушкин тунсыко куноосын, озьы ик электроники диджейёсын ӵош бергатозы «Эктоникаез». Кузьмалозы кылзӥсьёслы выль ремиксъёс, ӟырдыт саламъёс но капчи задор мылкыд. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Маин тунсыко луоз туннэ нунал, милям ӝыт адӟытонамы. Пумиськытозь.